Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы. Студиын Светлана Оконникова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Элькун бюджетлэн доход люкетэз 56 но ӝыны миллиард манетозь йылӥз, расходъёс 60 но тямыс дасмос миллиард луизы. Туннэ Кун Кенешлэн сессияз депутатъёс коньдэтэ воштонъёс юнматӥзы. Кез ёросысь Югуртын выль школа пуктэмын луоз. Дышетсконни выль школаос пуктонъя федерал программае пыриз. 103 аръем школалэн юртэз туала куронъёслы кемалась уг ни тупа. Йылпумъянъёс лэсьтэмын, вормисьёс кузьымъёсын пусъемын. Элькунамы ортчем «Театральная весна» фестивальлы йылпумъянъёс лэсьтӥзы театрлэн дунневыл нуналэзлы сӥзем ужрадын. Удмурт Элькунлэн туэлы коньдэтаз воштонъёс, ватсанъёс пыӵазы. Туннэ Удмурт парламентлэн 23-тӥ сессияз депутатъёс соосты юнматӥзы. Табере бюджетлэн доход люкетэз 56 но ӝыны миллиард манетозь йылӥз, расходъёс 60 но тямыс дасмос миллиард луизы. Дефицитлэн быдӟалаез куинь но укмыс дасмос миллиард манет люкаськиз. Ватсаса басьтыны чаклам уксёлэн бадӟым люкетэз Элькунлэсь пунэмъёссэ берыктонэ мыноз. Коньдэтэ воштон-ватсанъёс пыртыны луонлык сётӥз оскон. Шаерысьтымы тужгес бадӟымесь выт тырись огазеяськонъёс ватсаса налог келяны быгатозы шуыса. Элькунлы со шӧдскымон юрттэт. Угось берло аръёсы бадӟымесь тыриськонъёс люкаськизы. Вань кредиторка строительёс азьпалан, со 14-тӥ арлы тыремын ӧвӧл, ещё 15-тӥ арлы тыремын ӧвӧл. Общий кредиторка, шуом, кык миллиард но 700 миллион. Со только строительной отрасли. А дорожной отрасльлы тоже миллиардлэсь больше тоже уксё тыремын ӧвӧл. Берло дыре трос лэсьтӥське. Элькунлэсь пунэмаськемъёссэ берыктон понна, Владимир Невоструев верамъя, югдурез тупатон вылысь улосмы Россиысь коньдон ужпумъёсъя министерствоен ужзэ азьланьтоз. Лэсьтӥськон-тупатъян ужъёс сярысь ке, кызьы пусйиз журналистъёсын вераськыкуз Элькунлэн тӧроез Александр Соловьёв, туэ выль сюресъёс мытэмын уз луэ, тупатъяськозы азьвылъёсыз. Лэсьтӥськон удысэ но уксё бусьтыр уз кисьтӥськы. Мы не можем и не имеем права опять залезать в ту же самую кредиторскую задолженность. Поэтому в этом году объекты выверены. Таких объектов значимых и которые бы опять создали кредиторку, у нас не будет. Сессиын мукет ужпумъёс но эскеремын. Кылсярысь, кунпуш ужъёсъя министерстволэн миым ужамезъя йылпумъянъёс лэсьтӥз министр Александр Первухин. Депутатъёс азьын докладэн вераськиз адямилэн эрикрадъёсызъя уполномоченный Владимир Соломенников. Нырысетӥ лыдӟемен юнматэмын Удмурт Элькунын улӥсьёслы адресной мерлыко юрттэт сётон сярысь воштон-ватсанъёс. Соос трос квартираен коркаосын улӥсьёслы капремонт понна тыриськонъёссыя капчиятонъёс сётонэн герӟаськемын. Вань решение Государственной Думалэн, что регионъёслы сётыны возможность, чтобы соос мед 70 арес тырмем адямиослы, 80 арес тырмем адямиослы. Кыӵе ке но компенсация мед сётозы, если соос тыро ке со дунэз фонд капитального ремонта многоквартирных домов, шуом. Вераны кулэ, та катчектосэз матысь сессиын депутатъёс кыкетӥ лыдӟемен юнматозы. Чакламъёсъя, закон улонэ пыӵаны кутскоз кайта. Юлия Александрова, Андрей Бусыгин, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кун Кенешлэн таиз сессияз аспӧртэм кутскиз. Удмурт парламентын Дэри ёрослэсь нуналзэ радъям улсын муниципал кылдытэтлэн улос вылаз ужась но огазеяськонъёслэн но ужбергатӥсьёслэн пӧртэм ваньбуренызы узыр адӟытон усьтэмын вал. Кенешонъёсъя залэн фойеяз радъям выставкаез элькунлэн но ёрослэн кивалтӥсьёссы усьтӥзы. Пӧртэм экспонатъёсын тодматскыны, нош сиён-юонъёсты шӧмъяны но быгатӥзы вань люкаськемъёс. Умой шӧдӥськиз пӧртэм удысъёсъя макем бадӟым луонлыкъёсыз шоркарез котыртӥсь Дэри ёрослэн. Сессилэн ужан радлыказ пыртэмын вал Дэри ёрослы ватсаса юрттэт сётонлы сӥзем ужпум. Калыкмы 65 сюрсысен 71 сюрсозь вуиз ини. И со ньыль сюрслэсь трос одӥг ар куспын будӥз. Вот. А ещё гужем потон-а, городын улӥсьёс кык поллы, куинь поллы тросгес солы луэ. Вот и вань нагрузка со, конечно, ёрослы, тыллы но, вулы но, газлы но, сюрес но ваньмыз ветло. 27-тӥ — 28-тӥ оштолэзе Россиысь Мер палатаын Удмуртилэн нуналъёсыз ортчизы. Со радын элькунмы Мер палаталэсь ёзчиоссэ инвестициосъя, туризмъя но экономикая луонлыкъёсыныз тодматыны чакла. Москваын Удмуртилэн нуналъёсыз радын чаклам валтӥсь ужрадъёс мийым сӥзьыл ортчизы. Со улсын Россиысь Кун Думаысь витяз комитетъёсын шаермы понна лэчыт ужпумъёс эскериськизы. Пумиськонъёс ортчизы Федераци Кенешын но. Со сяна, культурая ужрадъёс, пумиськонъёс, адӟытонъёс радъяськылӥзы. Мер палатаен чаклам ужрадъёс куноосты пумитаны дасяськон но луэ. Туэ инвожо толэзе угось Удмуртиын Москвалэн нуналъёсыз ортчозы. Удмуртия дышетсконэз азинтонлы федерал бюджетысь коньдонэн юрттэт басьтоз. Россия кивалтэт улосвылъёслы 250 миллион манет пала уксё висъян сярысь пуктэтэз юнматӥз. Коньдон Россиысь 24 улосъёслы люкемын луоз, соос пӧлын Удмурт Элькун но. Программая висъям субсидия мыноз дышетон удысэ туала технологиосты кутонлы, выльдӥськонъёсты пыӵатонлы. Кылсярысь, сӧсыр нылпиосты дышетыны луонлыкъёс кылдытыны. Озьы ик федерал юрттэт улсын школаосын ивортодэтъя но библиотекая центръёс кылдытыны, библиотекаослэсь фондъёссэс узырмытыны чакламын. Удмуртиын 23 адями математикая экзаменэз профильной уровенья дырызлэсь вазь сётӥз. ЕГЭ 28-тӥ южтолэзе ортчиз. Ужрадэ 28 вазиськемъёс пӧлысь 23-ез вуиз. Экзамен радлыкез тӥян учыръёс но техникаен герӟаськем шугъяськонъёс пусъемын ӧвӧл, ивортэ дышетонъя но наукая элькун министерство. Вань выпускникъёс понна ЕГЭ 27-тӥ куартолэзе географияя но обществознаниея тодон-валанъёсты эскерон бордысен кутскоз. Ӟуч кыл 30-тӥ куартолэзе. Математикаез базовой уровенья 2-тӥ инвожолы чакламын. Кунсьӧр кылэз быръемъёс 10-тӥ инвожое гожтозы. Дышетонъя но тодосъя элькун министерстволэн чакламезъя, Удмуртиысь пиналъёс туэ но кунсьӧр кылъёсъя трос баллъёс басьтыны кулэ. Азьвыл аръёсысь лыдпусъёсты ӵошатоно ке, йӧскалык школаосын дышетскисьёслэн кунсьӧр кылэз тодэмзы мукетъёсызлэсь вылӥынгес луэ. Кызьы возьмато туала тодосчиос, кык кылэз яке солэсь тросгес тодӥсь пиналъёс, соос мукет сямен дунне шоры учко но, малы ке шуоно, соослэн йырвизьсы мукет сямен малпаськыны дышемын, соос быгато анализ лэсьтыны, соос ваньмыз шоры ӵошатыса учко, соослэн креативной малпанъёссы тросгес луо. Нош куд-ог дышетӥсьёслэн мукет малпанзы. Удмурт гуртъёсысь пиналъёс нырысь ӟучсэ дышетыны выро, бӧрысь кунсьӧр кылэз. Соин ӟуч но удмурт нылпиосты ӵошатоно ке, ӟучъёслы кунсьӧр кыл капчиенгес сётӥське. Англи кыл секыт сётӥське тужгес но гуртын улӥсьёслы. Соин англи кылэз уг быръё. Тужгес но милям туртто басьтыны сыӵе предметъёсты, кудъёсыз в дальнейшем соослы кулэ луозы. Дышетскыны басьто литература предметэз, математика профильной, кулэ котькытын но, шуо али, и обществознание. 103 ар Кез ёросысь Югурт школалы. Кылем даурлэн кутсконаз пуктэм кык этажъем юрт нырысь куать класслы гинэ чакламын вал. Нош 1956-тӥ арын Югурт шоръёзо школаысь 10 классэз йылпумъясьёс потӥзы. Туннэ дауръем юртын тодон-валан басьто 50-лэсь ятыр нылъёс но пиос. Дышетсконнилэн юртэз туала куронъёслы уг ни тупа. Но туэ со выль школаосты пуктонъя программае шедиз. Ку ӝутӥськоз Югуртын выль школа, юанлы валэктон таяз адӟытонамы. Олег висе вал, а Славик со доры Витетӥ классын дышетскисьёс Семён Самсоновлэсь гажаса учкон вероссэ тодазы вайо. Югурт школаын ог-огдэ тупаса но гажаса улонлы бадӟым саклык висъяло. Со борды ватсаське на инкуазез яратыны дышетскон, сое тодыса но валаса улон но инкуазен ӵош будон. Таӵе нимын проектъёссы пыризы «Три Э» программае, кудӥзъя 2007-тӥ арын Югурт школа одӥг миллион грант утӥз. 10 ар талэсь азьло ёросын тужгес но вожъяськымон дышетсконни вал. Спорт инвентарь но библиотечный фондмес выльдӥмы, юн современной компьютерный класс усьтӥмы, милям нырысетӥез районын интерактивный доска. Хотя дышетскиськом ми вуж зданиын, но милям пуштросыз вожъяськымон бен узыр. Юртэз туннэ вашкала но шуыны луоз ини, туэ Югурт школалы 103 ар тырме. Туннэ татын тодон-валан басьто 56 нылпиос. Со сяна, 20 иськемын интыяськем куинь классъем школаын 11 покчиос дышетско. Начальной дышетсконниез йылпумъяса, соос Югуртэ лыкто. Пиналъёс уг кулэсмо, пусъё дышетӥсьёс. Кылсярысь, туэ нырысетӥ классэ 10 тышкылиос вуозы. Оглом пу юртын 10 бускель гуртъёсысь нылпиос дышетско. Тросэзлы егит родительёслы уг кельшы, что милям ялан школамы вуж. Соослэн верамзы потэ, что нылпиоссы мед дышетскысалзы выль школаын шуыса. Соин ик, ну, милям, конечно, ми туж возьмаськом, куке но милемлы пуктозы выль школа шуыса. Вылӥ этажын шуныт ке, улӥын пукыны кезьыт. Пичи классъёсын сылӥсь гуръёс но уг шунто. Дауръем юртэз котькуд ар анай-атайёс коньдон люкаса тупатъяло, выльдо. 2013-тӥ арын сӥзьыл элькун кивалтӥсьёс Кез ёросэ вуылыкузы Югурт школае пыразы. Соку ик выль дышетскон арлы выль школа луоз шуизы вал. Нош малпанъёс улонэ ӧз пыӵалэ. Да, школамы юн туж вуж ни, туж кемалась куриськом ни, чтобы выль школа мед луоз. Али условиосъя дышетыны пиналъёсты, али требованиосъя шуыны можно вераны вал. Соин ик туж родительёс но куризы, ми асьмеос но ветлӥськом управление образованием но. И со дырысен, в общем, сӥзьылысен письмо гожъяса, пыртӥзы милесьтым куронмес программае. Туэ Югурт школа 2016-тӥ, 2025-тӥ аръёслы чаклам федерал программае пыриз. Элькун кивалтэтлэн пуктэмезъя, Югурт черкогуртын укмыс классъем выль дышетскон юрт 2021-тӥ арын пуктӥськоз. Светлана Оконникова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. «Театральная весна» фестивальлы йылпумъянъёс лэсьтэмын. Вожвылъяськонэ шаерысьтымы сизьым театръёс пыриськизы. Москваысь, Санкт-Петербургысь жюри быръиз тужгес усто спектаклез но тужгес быгатӥсь артистъёсты. «Театральная весна» фестивальлы йылпумъянъёс театрлы сӥзем дунневыл нуналлы тупатэмын. Угось ӵапак та нуналэ огинэ люканы луэ шаерысьтымы вань сизьым театръёсты. Чайковский нимо операя но балетъя кун театре вуизы Ижкарысь сяна, Сарапулысь но Глазовысь артистъёс. Праздниклэн шор сюлмыз капустник ке но, ваньмыз чидатэк витизы конкурслы йылпумъянъёсты. Жюри вормисьёсты быръиз пӧртэм номинациосъя. Соос пӧлын тужгес усто актёр ансамбль, усто воргорон но кышномурт рольёс, кыкетӥ планын шудӥсь усто артист. Тужгес усто спектакль ним сётэмын «Евгений Онегин» опералы. Удмурт театрез яратӥсьёслы но шумпотымон луоз тодыны, асьме артистъёсмы но вылӥ дунъет басьтӥзы шуыса. Игорь Моисеев «Эрико яратон» спектакльын валтӥсь роль шудэмез понна тужгес усто воргорон ролез быдэстӥсь артист луиз. Кызьы шумпотто театрмы басьтэ бере кыӵе ке но призъёс, тани шуом, Игорь Моисеев мынам ӟечкыламе луэ ни со. Мынам спектаклем шудса басьтӥз со, мон понна но туж бадӟым вормон. Егитъёс но вунэтэмын ӧй вал. Куинь театрысь артистъёс пусъемын премьер конкурсын. Дипломен данъям сяна, соос кунысьтымы валтӥсь театръёсы творческой командировкае мыныны быгатозы. Та йылолэз выльысь улӟытон сярысь праздникын вераз элькунысь культурая но туризмъя министр Владимир Соловьёв. Мы всё-таки имеем огромное желание вернуться к той советской практике, когда были творческие командировки в Питер, в Москву. Алексей Катков алигес вуиз ке но Москваысь, таӵе кузьымлы шумпотэмзэ уг ваты. Мон чик но уг тодӥськы вал, тани та сыӵе бадӟым событие пӧрмоз шуыса, но мон туж шумпотӥсько сыӵе бадӟым кузьымен. Учконо афишазэс, кыӵе тунсыко спектакльёс луозы. Ленкоме яке малый театре, яке кыӵе ке экспериментальный театръёсы яке вуылын луоз. Удмуртиысь театр искусстволэн вормонъёсыз сярысь верало, ӟуч театрез «Маска» фестивале басьтӥзы шуыса. Отчы сюрон со ачиз вормон ини. Борис Петров, Светлана Кибардина, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Хоккея вылӥ лигалэн полуфиналаз «Ижсталь» но Тверьысь ТХК хоккей клубъёслэн пумиськонзы асьме командалэн вормеменыз йылпумъяськиз. 2:1 лыдын матч ортчиз Тверьын. «Ижсталь» но ТХК командаос огогзэс умой тодо, миым но Британилэн кубокез понна вожвылъяськонын соос кужымзэс мертазы. Соин ик ӧнерчиос вазенгес ик чакланъёссэс шараязы ини. Та клубъёс куспын туэ ортчоно матчъёс капчиен уз сётӥське. Но нырысетӥ пумиськонын сталеваръёслы удалтӥз. Кык хоккей клубъёслэн вожвылъяськонзы таин ӧз йылпумъяськы на. Туннэ хоккеистъёс кужымзэс мерталозы Тверьын. Нош нырысетӥ но кыкетӥ оштолэзе матчъёс Ижкарын ортчозы. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.